Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мый лоис тӧдчана эта неделяӧ. Кудымкарын ямочнӧй ремонт тырмис недыр кежӧ. Кӧр коммунальнӧй службаэз вились пондасӧ лӧсьӧтны туйез? Дошкольнӧй учреждениеэзын бурсялӧны условиеэз. Карись пиэз понда пыртасӧ эксплуатацияӧ виль челядь сад. Кукольнӧй спектакль кык кыв вылын сувтӧтісӧ челядьлӧн коми-пермяцкӧй библиотекаись уджаліссез. Препятствиеэзлӧн полоса вылӧ ӧні вачкисьӧны карись туйез. Ремонт бӧрсянь, кӧда вылӧ вӧлі сетӧм 3 миллион руб, лоис эшӧ умӧльжык. Кудымкарскӧй туйез талун унажыксӧ вачкисьӧны препятствиеэзлӧн виззез вылӧ. Водителлез сійӧ и керӧны, мый петӧны паныта туй или жӧ обочина вылӧ. И дзик сійӧн, медбы ордйыны пыдын гӧппез, мукӧдпыр машинаэз мунӧны ӧтамӧд бӧрсянь кынымкӧ сантиметра ылынаӧн. Но нельки эттшӧм ветлӧмыс оз сет ордйыны машинаэз доймӧмсянь. И быд гӧпыс сетӧ не подвеска, а сьӧлӧм кузя. Температуралӧн быдкодь перепаддэз увья Кудымкарись ӧтдруг не ӧтік туй разсисӧ. Видны кинӧскӧ Александр Плишкинлӧн абу ни некытшӧм вын. Сійӧн быдӧс вылӧ видзӧтӧ серӧм сорӧн. Отлично. Вы сами ведь видели, как проехали. Как слаломисты. Ӧтӧрын вились шонтіс, этасянь ветлыны лоис эшӧ опаснӧйжык. Температура кайӧ вывлань, лым сылӧ, туйез вылын ва, кӧда сайӧвтӧ пыдын и не ӧддьӧн гӧппез. Ордйыны нійӧ мукӧдпыр он вермы, сё ни да шедан. Кудымкарын туйезлӧн ямочнӧй ремонт пондӧтчис март первӧй луннэзӧ. Уджаліссез вевттисӧ ямаэсӧ асфальтнӧй крошкаӧн. Но эта уджыс эз кер туйесӧ волькытжыккезӧн. Эд этна моггез вылӧ сетӧм вӧлі 3 миллион руб. Крошкаись аркмӧм кучаэз лоисӧ туй вылын водителлез понда эшӧ ӧтік препятствиеӧн. Техники много ездит, так разбивают. Да ещё погода такая. Карись коммунальнӧй службаэзын шуӧны, мый эттшӧм ремонтыс аркмӧм ситуацияын оз отсав. Но и керны бур ремонт погоддя увья нія кытчӧдз оз вермӧ. Кыдз только туйез косьмасӧ, туйез карись улицаэз вылын лоасӧ лӧсьӧтӧмӧсь. Естественно, временная мера, чтобы уменьшить выбоины, более-менее просушки асфальта, будет применяться холодный асфальт. Ну и также мы дополнительно запрашиваем у муниципалитета деньги на приобретение дополнительного оборудования. Это инфракрасный нагреватель асфальта. Талун сьӧмыс колӧ гӧппез тыртӧм вылӧ, гожумнас ковсяс туйезлӧн ремонт вылӧ, а арнас, кӧр пондӧтчас распутица, вились ковсяс сьӧмыс сы вылӧ, мед вайӧтны туйесӧ нормальнӧй состояниеӧ. Эттшӧм ситуациясянь мыдзисӧ быдӧнныс, но кыдз сійӧ вежны и кыдз сыись петны, мылякӧ некин оз тӧд. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Кудымкарскӧй прокуратура чулӧтіс несовершеннолетнӧйезлӧн преступлениеэз да профилактика сьӧрті совещание. Кытшӧм бы бура карын эз старайтчӧ чулӧтны профилактика сьӧрті мероприятиеэз, а несовершеннолетнӧйез коласын преступность содӧ. Только 2019 годӧ поднадзорнӧй территория вылын подростковӧй преступность быдмис 147% вылӧ. За анализируемый период с целью профилактики групповой преступности несовершеннолетних выявлено и поставлено на учет 28 групп антиобщественной направленности с численностью в них 69 подростков. 16 учащихся школы ШОС 1, ШОС 2, гимназии 3, ШОС 8, Кувинская ШОС и Ленинская ШОС совершили 16 преступлений. Наибольшее количество общественно опасных деяний совершено в гимназии 3, ШОС 1, ШОС 8, Пешнигортская ШОС. Медбы вынсьӧтны прокурорскӧй надзор да ас кадӧ казявны и дзимлявны закон дзугӧммез, гӧгрӧса пызан коста докладдэзӧн выступитісӧ профилактикалӧн системаись субъекттэзлӧн быдӧс представителлез. В рамках данного мероприятия обсуждаются причины и условия, способствующие совершению преступлений несовершеннолетними, межведомственное взаимодействие органов профилактики, а также запланированные мероприятия по предупреждению преступлений на 2020 год. Карын челядь саддэзӧ очереддез быдсӧн дзимляласӧ, кыдз только оссяс виль детскӧй сад. Кудымкарскӧй администрация небис карись пиэз понда виль челядь сад. Дошкольнӧй учреждение строитісӧ образованиелӧн национальнӧй проект пырйӧт федеральнӧй и краевӧй сьӧм вылӧ. Виль челядь сад лоас 11-ӧт номера челядь садлӧн структурнӧй подразделениеӧн. В этом детском саду будет функционировать пять дошкольных групп, из них две ясельные группы, 40 детей ясельников мы должны разместить, ну, остальные средние и старшие группы. Данный объект сегодня оборудован спортивным залом, музыкальным залом. А также есть хорошая прачечная с современным оборудованием, пищеблок, ну и современное обучающее оборудование для детей. Пиэзӧс видзчисьӧны югыт сӧстӧм жыррез и уна орсаннэз. Виль челядь садын эмӧсь зоралӧм понда быдӧс условиеэз. Челядь понда небисӧ кык мультстудия, компьютернӧй оборудование, робототехника понда быдкодь конструкторрез и лӧсьӧтісӧ игровӧй модуллез. Виль челядь садын эм лифт, маломобильнӧй морттэз понда туалеттэз, процедурнӧй кабинет и бур пищеблок. Кыдз только чулаласӧ надзорнӧй органнэзлӧн медбӧрья проверкаэз и лоас сетӧм образовательнӧй деятельность вылӧ лицензия, виль детскӧй сад осьтас челядь понда ассис ыбӧссэз. Уськӧтам тӧд вылӧ, мый ӧні карын уджалӧны нёль дошкольнӧй образовательнӧй учреждение. Родители готовы уже сюда перевести детей в количестве 40 человек из других детских садов, потому что они как раз проживают в этом новом 12-м микрорайоне. Как только откроем детский сад, значит, с 1,5 лет мы очередь уже ликвидируем в детских садах. Даже начнем принимать и уже принимаем детей с годовалого возраста. Коми-Пермяцкӧй окружнӧй архив торйӧтчӧ видзӧтіссезкӧт война кадся документальнӧй материаллэзӧн. Быд год Коми-Пермяцкӧй окружнӧй архив чулӧтӧ «День открытых дверей» нима акция. Татчӧ вермӧ локны быдыс, кинлӧ интереснӧй история, кин бы осьтӧ ас понда эта вотӧдз тӧдтӧм факттэз да кин бы адззӧ пӧрись поколениеыскӧт йитӧттэз. Тавося мероприятие кӧсйисӧ Великӧй Отечественнӧй войнаын вермӧмлӧн гӧгрӧса даталӧ. Сійӧн быдӧс архивнӧй материаллэз, кӧдна лӧсьӧтісӧ мыччавны гӧссезлӧ, йитӧмӧсь эта паськыт вежалункӧт. В рамках акции мы проводим четыре выставки документов: выставка фотографий лиц победителей, выставка документов, связанных с вкладом Коми-Пермяцкого округа в общее дело Победы, выставка изданий, книг, брошюр, буклетов и выставка открыток и писем, которые были сделаны во время Великой Отечественной войны. Все участники акции смогут записать видеообращение будущим поколениям. Они могут пожелать мира на земле, могут записать воспоминания. «Великое на хрупком» лоис тавося мероприятиелӧн нимӧн. Отир, кӧдна пессисӧ вермӧм понда, быдӧс нылӧн олан туй, касьтылӧммез да наградаэз кольччисӧ дзир бумага вылын. Кадӧн важмӧм ни, умӧля тыдалана архивнӧй документтэз нуӧтӧны ыджыт дон. Оз сетӧ вунӧтны томжыккезлӧ сьӧкыт кадлісь история, тшӧктӧны видзны тӧдвылын гортмулісь геройезӧс да нылісь подвиггез. У нас производилось много чего для фронта. Телеги, черенки для лопат, для топоров, корпуса для ручных гранат, часть обмундирования. В Юсьвинском районе действовали секретные предприятия, производящие шпон для авиационных заводов. Вот. Все это можно обнаружить в архивных документах. Письма таких известных людей, как, допустим, Анатолий Денисович Баяндин, известный наш писатель-фронтовик. Вот. Он всю войну писал своей любимой девушке, женщине письмо. Вот. Можно с ними ознакомиться немножечко. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Ӧні не только театрись актёррез, но и библиотекаись уджаліссез ӧтлаын волонтёррезкӧт сувтӧтісӧ челядь понда виль кукольнӧй спектакль кык кыв вылын. Коми-Пермяцкӧй детскӧй библиотекаын мунӧ челядь понда виль спектакльлӧн премьера. «У Сизимка» нима кукольнӧй театрись уджаліссез сувтӧтісӧ Андрей Никифорович Зубовӧн чукӧртӧм фольклорись сказка «Кот Катанаевич Мурзин» и вуджӧтісӧ сійӧ роч кыв вылӧ. И нигде не пропаду, и друзей себе найду, чтоб отпор хороший дать тем, кто любит обижать. Сказкаись аканнез сёрнитӧны ӧтамӧдкӧт кык кыв вылын и гажӧтӧны видзӧтіссезӧс. Спектакль вежӧртӧны роч и коми челядёк. Актёррезлӧн бур орсӧм да коми-пермяцкӧй паськӧмӧн басӧка пасьтӧтӧм куклаэз сетӧны действолӧ ассяма колорит. Миян актёррез кыдзкӧ вживаются, вот киэзаныс пырас аканьыс, и пондӧтчӧ орсны, вот быттьӧ бы сэтӧн и оис. Кӧр шогмис эта спектакльыс, шогмисӧ и виль куклаэс, аканнес. Конечно, главный геройыс миян уже вӧі, вообще миян коллекцияас уже 28 штук. Ме радейта коми кывсӧ, вообще коми-пермяцкӧй традицияэсӧ и сы сьӧрті кера, пасьтӧта. Даже вот если кытшӧмкӧ зверёк, сывӧ кытшӧмкӧ, ну, неыджыт кытшӧмкӧ символ кера, старайтча керны, чтобы вот вӧі коми-пермяцкӧй. Спектакльын орсӧны челядь и ыджыттэз. Сказкаын кань гӧгӧр шогмӧ берсяыс. Гажа история, кыдз Кот Катанаевич Мурзин лоӧ медлёк да вына зверьӧн, гленитчӧ быдӧнныслӧ. Канькӧт ёртасьӧны быдкодь вӧрпиэз. Здесь медведь, как сказать, он хозяином чувствует себя в этом лесу и поэтому командует над другими зверями, и вот, в частности, над лисой. Мишка же, он такой тяжеловесный, он такой, как сказать, неуклюжий, и как бы хочется показать его характер, его повадки, как он ходит. Дети очень любят вот эти кукольные персонажи, поэтому мне самой нравится и детям нравится. Этот спектакль «Кот Катанаевич Мурзин» впервые показали на двух языках. Все остальные спектакли, их четверо, они на русском языке. Показывая кукольные спектакли, мы заинтересовываем наших читателей, чтобы у них была тяга к своей коми-пермяцкой литературе, к своей культуре, к своему языку. Сувтӧтны кукольнӧй спектакллез коми-пермяцкӧй кыв вылын одзлань библиотекаись уджаліссезлӧн планнэзын. Виль спектакльӧн округись куим школаӧ ветлас Сизимоклӧн театр. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр вились гажӧтӧ ассис гӧссесӧ виль конкурссэзӧн. Сідз, медактивнӧй да медталантливӧй отирсянь видзчисьӧны уджжез кык конкурс вылӧ. Одзлань этноцентрӧн юралісь матынжыка тӧдсӧтас вермасьӧмлӧн условиеэзкӧт. В этом году мы проводим мероприятие «Гора Кай. Звонкая птица». Это песенный конкурс. Участники конкурса должны подать заявку до 27 марта на видеоносителе или на аудионосителе, исполнить песню на родном языке. И проводим конкурс, который называется «В гостях у басни». В рамках этого конкурса, это конкурс видеороликов, участники, а это дошколята и учащиеся начальных классов, должны записать на видеоноситель произведения коми-пермяцких писателей. Выставка-конкурс «Пармалӧн серрез. Узоры Пармы». Это наше традиционное мероприятие, в котором принимают участники с разных уголков не только Коми-Пермяцкого округа, но и в целом Пермского края. Темы мы брали каждый год разные. В этом году мы решили предоставить возможность нашим участникам сотворить работы в современных техниках исполнения. Это живопись шерстью, это квиллинг, это тиснение и другие современные популярные технологии среди подрастающего поколения. Спорт зорӧтӧм понда условиеэз керӧны буржыккезӧн. Кудымкарын чулаліс спортивнӧй подготовка сьӧрті тема вылӧ совещание. Гӧгрӧса пызан сайын ӧксисӧ спортлӧн быдӧс представителлез, тренеррезӧс да физкультураын уджаліссезӧс велӧтісӧ бурсьӧтны да правильнӧя нуӧтны спортивнӧй подготовка. Ӧтлаын бӧрйисӧ медшӧр юалӧммез и петкӧтісӧ спортивнӧй резервлӧн подготовка сьӧрті направлениеэз. Совещаниелӧн рамкаэз пытшкын чулаліс антидопинговӧй семинар и методическӧй занятие. Специалисттэз лыддьӧны, мый татісь тренеррезлӧ да физкультураын велӧтіссезлӧ колӧ эта сьӧрын бура синйыны. Сідз кыдз Коми округись спортсменнэз участвуйтӧны международнӧй да всероссийскӧй уровня соревнованнёэзын. Мы не боремся с допингом, мы его предотвращаем. Поэтому наша миссия, наша цель как ответственных за антидопинговое обеспечение — предотвратить возможность нарушения, предотвратить халатное отношение, объяснить, как проходит процедура контроля, чего не допустить и что должны знать все участники спортивного процесса. Пермскӧй крайись министрлӧн вежиссез висьтасисӧ, кыдз позьӧ бурсьӧтны спортивнӧй подготовка современнӧй возможносттез пырйӧт. Лӧсьӧтны оліссез и спортсменнэз понда бур условиеэз — крайись юраліссезлӧн тӧдчана мог. Думаю, что сейчас, когда мы проговорили с руководителями, каким образом необходимо выстраивать всю систему подготовки спортивного резерва, ещё большее количество воспитанников войдёт по разным видам спорта в составы сборной Российской Федерации из вашего муниципального округа. Совещание бӧрсянь участниккез орсісӧ «Дзолимпиада» фестивальлӧн орсаннэзӧн. «Дзуг лабиринт» ёна гленитчис гӧссезлӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Шӧр велӧтчан заведениеэзісь студенттэз вермасисӧ ӧтамӧд коласын уялӧмын. Как водичка? Ох, круто. Студенттэз старт одзын проверяйтӧны валісь температура, ӧні позьӧ и петны вермасьны. Таво карись плавательнӧй бассейн медодззаись аркмӧтіс шӧр велӧтчан заведениеэзісь студенттэз понда уялӧм сьӧрті спортивнӧй вежалун. Организаторрезлӧн кыввез сьӧрті, вачкисяна мероприятие лоас быдгодся. Эд сія матынсьӧтӧ том отирӧс спорт дынӧ, осьтӧ нылісь эта вотӧдз тӧдтӧм вермӧммез. Принимают участие в наших заплывах учащиеся или студенты трёх учебных заведений. Это новое учебное заведение политехническое, педагогический техникум, агрономический и лесной техникум. Всего в заплывах будет 10, около 30 человек, на 50 метров вольный стиль, на 100 метров и эстафета традиционно среди пяти сборных команд наших учебных заведений. Разговаривая с молодёжью, понимаем, что такие соревнования именно в бассейне, а бассейн — это уникальное сооружение в Коми-Пермяцком округе и единственное. У нас в основном виды спорта — это лыжи, это лёгкая атлетика и другие, но плавание, оно как бы не востребовано среди молодёжи. И мы хотим просто их привлечь сюда. Спортивнӧй вежалун вылын студенттэз петісӧ уйны 50 да 100 метра кузя дистанцияэз вылӧ. И нывкаэз, и зонкаэз быд вынісь мунісӧ асланыс дорожкаэз кузя. Быдыс бӧрйис уйӧм понда радейтана стиль. Эта коста нылӧн тренеррез да ёрттэз горӧн шовкӧтісӧ да горӧтісӧ. Видзчисисӧ, мый нылӧн спортсменныс меддженыт кад коста мунас дистанция и каяс пьедестал вылӧ. Помаліс вермасьӧм смешаннӧй эстафета. Любые соревнования — самая лучшая популяризация того или иного вида спорта. В планах правительства Российской Федерации стоит цифра, чтобы количество систематически занимающихся физкультурой и спортом было так же, как в развитых странах, в развитых мировых странах. Роман занимайтчӧ бассейнын квать годся унажык ни, кужӧ уявны брассӧн, крольӧн да баттерфляйӧн. Кыдз шуӧ ачыс, вермис бы уйны быд видӧн. Вачкисяна соревнованнёэзын участвуйтны радейтӧ и быд пырся судзӧтӧ вермӧммез. Сідз, талуння заплыввезын шедтіс нельки куим медаль. Соревнования прошли очень хорошо. Рад за ребят, которые даже не занимаются плаванием, но вытягивают на призовые места и показывают лучшее время. Хочу продолжить, но уже на соревнованиях вряд ли буду участвовать. Ну, посмотрим, жизнь покажет. Ӧтік вермасьӧммез локтісӧ помӧдз. Наградаэз адззисӧ ассиныс спортсменнэзӧс, а уялӧм сьӧрті соревнованнёэз лӧсьӧтіссез вились корӧны примитны участие заплыввезын, кӧдна лоасӧ кӧсйӧмӧсь Великӧй Отечественнӧй войнаын вермӧмлӧ да космонавтика лунлӧ. Карись профессиональнӧй образовательнӧй учреждениеэзісь да трудовӧй коллективвезісь командаэз видзчисьӧны спортивнӧй вежалун вылын. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар».